Iya, halo. Halo. Ya'ugö, Ina Kiri. Ina Kiri. Ya'ugö. Hadia? So ndra'ugö ba. Dania bakha khömi ama Irene, no, wina lö. Nö, bale, buka khömi Ina Kiri, sa ndra'ugö ta Ina Kiri. Ale, no, ndra'ugö. Ba no niwa'ögu me'ö ga bongi, bale makanan simanda. Ha, na Ina Kiri hadia. So bakha no, wana sana, lö betara, lö betara, ba na miso, miso buka gu. Na yo so ndra'ugö Ina Kiri, Lowalangi ba, lö ula ba, lö ta, na uga bongi Ina Kiri. Yo so ndra'ugö ba. Ne yo do ba me na so dödö. Tapi na so, na la ne mengabuli do satua. Ha? Iya. Me dan. Ah, ke saya ba me. Hello, la fo ba mo gabongi yo, kebetulan fo ga sono no ala me to ba mi ga ba yo, aku kena ada lo ke ba mi ba fo ite. Olo ya di ba ba mak. Di po kamana na ba mo Ina Kiri, saya lagi sama tak Ina Kiri lagi tu terus tas ba lo lai. Bro, le dania bu kamo, tenga na tujuan bu mu kododo ngohe. Halo. Memang no wila bu sa eban wa daha saya lawas si milu rau dongania. Nde, Ina Kiri abu tödögu ba ki ba ber tono dana ba. Ah, tapi tenga, sebenarnya, wohe akina mene mau gabongi, ba uangerai ko mane, awohe no dalu, ula manö, lua-lua. Isu rira ya ru be ko ya balu. Ina Kiri wana na bomo, Ina Kiri buka mana, Ina Kiri so na bomo banua mo ilawa. Ya na, coba. Ya, supir moto zero bu. Ba ya, bale bada foto, wa'e moto zero bu. Ba me mirugi pelabuhan iwa, ba iwa, ba telepon, na bomo, ba ira matua, na bomo iwa. Ira matua saya. La Ina Kiri asala. Deula ke ba, oi, la tamoro furi saya Ina Kiri. Angera ke nono tadi sudah terus saya Ina Kiri. Buwa ka me uga bongi, buwa ka na uga bongi, ba oi ka ba ma bu yo fanu. Era ite be takula kari rau ko Ina Kiri, leula so Ina Kiri, angera Mana no waka ma tenga sa kai dua kai no waka mana sana no ma sa waka ini mufanu la betayo man dalo ma sa beta ba no mufanu. Oh, kamu, Ai, ba bala. Bro. Ya, ba bro, bro, simaina na, buri dong no gu tenga si dapat ke gua. Ya, drauga bo de si mangatu. Iro no ta fe. Ya te mana laura bisa na kiri. Ya ki. Mama, apa bedok. Teula ku Ina Kiri. Na te bagus toli suami ya, coba. Ite bagus toli sudah do me obi ru ke ni dan. Ana na ba mu. Bakal kau mana, ba gutenga ira matua si pokok gu. Ya, kaya no so gu, malangi mo kau bani ira matua jam na, bak. Ya, na tujuan gua mo jam sabada mi gua dongan. Ya, iya, bak, ba tujuan mo ba rugu sto ba, ila kala beto ba mika na ba mu. Anya? Mo ba, ba faila mana mika la beto ba mika na ba mu tahu. Ah, tome. Bulu kasi, ya, mira to, marugi gaina na puluh menit tu hari, bro. Ya, situ kan bisa tu bermeres. Nah, ya, so, sini mat Kerinci, go, sini buat Pekanbaru. Apa kamu ni obat dosa? Oke, nya, so, ada lo, bade, aku gubame. Ba ya, bro, mi kena tanpa tujuan, bro, bisa, aku gubame sama, fani, bisa, buat tanpa tujuan. Leula ba na. Iya, Bu. Itu bakoi tei. Na, ba guru aktual, ma cara-cara gu dökö na so dökö. Hanya anak na so. Sana maya gu ba salon bale, sa leu ila ba satu ni telepon. Apa iya, Bu? Ah. Berani,